Goodemorjes. Mag de Fräd Gottes vondoag wada en onse Med sennen. Ekj dise Wäakj nenloten deed, dan hia eene Message to haben, un bäd eena un wundat, waut wie doa kjennen brinjen, daut es een Deel, waut wie finjen en Gott sien Wuat. Un ekj kjeem opp Ieeschte Korinta 10. Un aus ekj dan funk äwa notodenkjen, waut Ieeschte Korinta 10 bennen haft, dan funk ekj mie aun selfst to froagen, opp waut sie ekj faust. Un de Topic fa dise Message vondoag es faulsch un sea faust, ooda faust un doch faulsch. Un soo, mien Jebäd es, daut ekj waut kaun daut opp eene Wajch äwadäl brinjen, daut wie daut woaren vestonen kjennen, because wie seenen, daut väle Menschen, dee sent sea faust opp een Dinkj, un un aus wie wudden daut dan manchmol nochecken, dan wudden wie oba sajen, no Gott sien Wuat no, daut stemt oba nich gaunz. Un soo, mien Jebäd es, daut ekj waut kaun daut toopfoten, daut et waut kaun vestentlich sennen, om ons selfst to prüfen, aus wie met waut sea, ooda aun waut sea faust sent, wua wie nich really biblische Grunt haben, ooda aus wie wua sea faust sent un ons oba selfst vefieren met daut. Soo, doa sent een Deel Dinja, wua wie ons woaren kjennen nenloten. Wie wellen seenen, soo vondoag een poa Dinja betrachten kjennen. Oba ea wie nenngonen, doa well wie oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die, froagen om diene Leidunk, om diene Feerunk fa ons Läwen, oba besonda fa mie nu en dise Tiet hia, om dien Wuat tooptofoten, daut et waut kaun vestentlich sennen un ons selfst to bepriefen, daut wie woaren kjennen dien Wellen seenen un en ons Läwen aunwenjen. Voda, wie befälen ons die aun un wie danken die besonda fa dien Wuat. En Jesus sien Nomen. Amen. Wie denkjen aun de Tiet, aus Jesus opp de Ieed wia, dan wieren doa väle Menschen, dee wieren sea faust un see dochten, see deenden Gott, un daut stemd nich toop. Wie weeten daut, aus Nikodemus doano no Jesus kjeem, hee haud aul some Dinja jeläst, un hee sach daut aul, daut daut, wua see soo sea faust opp wieren, daut wia nich onbedinjt aula rajcht. Oba hee woat doch woll jestudieet haben, ooda waut emma. Daut sajcht ons nich, oba daut sajcht soo väl, daut hee wia nieschierich un hee wundad, aus daut aula rajcht wia, wuaropp see soo sea faust wieren. Wie weeten, daut de kautolsche Kjoakj väle Joaren lota, dee worden sea faust opp Dinja, wua see jleewden, wua see Gott deenden, un wua oba väle Menschen sikj nich mea trajchtfungen, ooda soogoa selfst aus Martin Luther un Menno Simons un väle aundre de kautolsche Kjoakj veloten deeden, dan haben see väl must Vefoljunk lieden, wiels see nu een bät waut aundret seenen kunnen, ooda aus see de Woarheit ieescht to seenen kjrieejen. See musten väl lieden von de kautolsche Kjoakj. Un de kautolsche Kjoakj, dee jleewd, see deeden daut rajchte Dinkj. See jleewden, see deenden Gott met daut, waut see deeden. Wan de Menschen nich soo deeden, aus see wullen haben, dan wieren see aufjefollen ooda waut emma. Vondoag dän Dach woat daut nich mea, veleicht nich soo sea en dän Senn nojedrekjt, daut see soo sea vefolcht woaren en de kautolsche Kjoakj. Oba wie seenen uk de Moslems, dee sent sea faust opp daut, wua see Gott deenen, daut daut es daut rajchte Dinkj. Un wan wäa aundasch deit ut äare Families, dan woat vefolcht un dee haben daut sea schwoa. Oba see sent sea faust opp daut, see jleewen, see deenen Gott. De Jehova Zeijen, dee haben daut kloa, daut see deenen Gott, un wie wudden en veschiedne Hinsichten haben seenen, daut es nich soo, aus wie Gott sien Wuat vestonen kjennen, daut es bloos nich rajcht. Un soo steit daut, haft daut opp väle Kjoakjen, ooda opp väle Kolonien, ooda whatever wie daut nanen wellen, dee haben wua opp eenen gooden Wajch aunjefongen un dee sent doa sea faust jeworden. Un daut en itself es daut nich schlajcht, oba dan opp eemol dan dreit daut Ziel von Gott wajch un daut woaren see nich soo rajcht en. Aus ekj aun Ieeschte Korinta 10 denkjen deed, dan docht ekj doaräwa no, woo ekj oppjewossen sie un woo faust de Menschen doa sent un see jleewen, see sent rajcht un doa sent oba väl Dinja, dee stemmen nich, dee sent nich soo aus dee sullen, soo aus dee sullen sennen. Dee sent bloos oajch. Un vondoag läw wie hia en eene Kjoakj, wua wie jleewen, wua wie rajcht sent, wua wie jleewen, wua wie Gott deenen. Un aus ekj dit aul een bät soo toop denkjen deed un mie doa nenloten deed, dan kjeem mie de Froag opp, wua wie daut enwoaren, wan wie opp eemol langsom wua aun waut faust woaren, ooda wua nenjeroden doonen, waut nich met Gott sien Wuat stemmt. Wua wie daut enwoaren. Ooda wua wie uk langsom bloos wua nenjeroden en eene Gleis, un wan eemol eena aundasch steit, dan es dee bloos rein gaunz vebiestat, veloaren. Ooda wua wie opp eemol en disen Senn bat doa komen, daut wie jleewen, aundre sent aula enjeschlopen un dee weeten nich, un bloos ekj sie noch dee, waut noch waut seenen kaun, dee sitt growen aus krakjt soo jefäadlich. Un soo, om dit ons doa nenn to loten, es et wichtich, daut wie bekaunt sent met waut Gott sien Wuat lieren deit. Un nich bloos fa mie auleen, oba doawäajen es Bibelstund een sea wichtjet Poat, daut wie ons open-minded kjennen doavon vetalen un ons denkjen halpen un ons reminden aun Dinja. Because de Juden, dee wieren sea faust, un dee sent bat opp vondoag dän Dach noch sea faust, daut see deenen Gott, oba wie weeten daut, daut see sent oba nich envestonen, daut Jesus jekomen es. Dee luren noch emma. Oba see sent sea faust. Wie weeten, de kautoolische Kjoakj es en väle Hinsichten han sea faust. Väle dietsche Kolonien, wua wie von häakomen, dee sent sea faust opp de Dinja, soo aus see de Dinja doonen. Wua wie vondoag wudden sajen, daut es oba nich aula rajcht. Waut brinjt daut bat doa, daut wie opp waut faust woaren, waut nich rajcht es? Waut fieet ons doahan? Un ekj weet nich, aus ekj hia waut kaun eene kloare Auntwuat jäwen, waut ons doahan fieren deit. Oba ekj jleew, wan misinformation, ooda wan ons Dinja metjedeelt woaren, wada un wada, waut nich Woarheit sent, ooda waut nich rajcht sent, ooda veleicht soogoa bloos jesajcht, soo hab wie daut noch emol jedonen, daut haft fein jeschauft, wuarom wudden wie daut endren? Wuarom wudden wie? Daut es kloa, wan fein jeschauft haft, es goot, daut wie uk ons doa nenn loten. Oba wan daut von Gott sien Wuat wajchlinjen deit, un wie woaren daut maunchmol goanich en, wua daut aunfangen deit. Because daut kaun aul en mie kaun daut noch emol aula kloa sennen, woo daut rajcht fa Gott es. Oba soo aus ekj daut wiedajäw no miene Kjinja, doa kaun probably aul some Dinja noloten, daut ekj daut nich mea soo kloa wiedajäw, ooda mie daut nich mea gaunz soo wichtich es, miene Kjinja de Woarheit to lieren. Doa kaun daut langsom nenkomen un dan äwa de Joaren, dan opp eemol, dan es daut vebätret, because wie woaren ella un de jinjre Generation nemt Veauntwuatunk aun. Un wan see nich dise Kloaheit jelieet sent, daut daut eene perseenelje Jemeenschoft met Gott brukt, om rajcht faust to stonen, dan woat daut langsom wiedagonen. Wie hauden de Enleidunk aul en Reema 12, Varsch 2, daut wie sellen onsen Kjarpa hanjäwen aus een läwendjet Opfa. Aul dit toop, dan opp eemol, dan kjemt daut doahan, wua wie nich wellen sennen. Wua wie nich wellen, daut onse Nokomen sellen sennen. Woo jäw wie dise Dinja wieda? Woo doo wie doamet? En fefte Mose, doa deit ons sea kloa reminden, lieet june Kjinja daut, wua emma jie sent, woo dän Harn to deenen. Soo, dit aul een bät toopnämen un dan denkjen, sie ekj rajcht, wua ekj faust opp sie? Ooda sie ekj wua nenjeroden, wua ekj sea faust jleew, daut dit es aus et saul sennen, un daut es oba nich rajcht, soo aus wie vondoag wudden aunkjikjen, daut de kautoolische Kjoakj haft Lieren, waut nich rajcht sent, de Jehowa Zeugen han Lieren, waut nich rajcht sent, de Moslems han Lieren, waut nich fa Gott rajcht sent. Un soo kjenn wie ne gaunze Rieej, wie kjennen noch väl mea oppnämen, dee wudd wie fuaz reed sennen to sajen, dise sent vebiestat, dee sent aufjegleist von dän rajchten Wajch. Soo, om ons de Froag to stalen, sent wie kloa, daut wie opp dän rajchten Wajch sent? Ooda sent wie wua sea faust un doch faulsch? Wie aula han von kjlien aun von Jesus jelieet. Ons es Jesus Jeschichten aula gaunz bekaunt, oba sent dee en ons perseenlichet Läwen läwendich? Wan dee bloos bekaunt sent, daut es waut aundret, aus wan daut en ons waut läwendjet es. Aposteljeschicht 17, Varsch 10 un 11. Ekj well bloos Varsch 11 läsen. Doa sajcht et: De Menschen doa wieren aunstendja aus dee en Tessalonich. Dit es Paulus un Silas en Berea wieren un doa prädjen deeden. Un dan sajcht Paulus, es dit, dise Menschen, dee wieren aunstendja aus dee, waut see verhäa hauden daut Wuat vekjindich en Tessalonicha. Dee neemen daut Wuat gaunz wellich opp. Un waut deeden see? See sochten aule Dach en de Schreft, om to seenen, auf daut soo wia, aus see säden. Dit brukt daut, om daut wie weeten, wan wie wua faust sent, daut wie rajcht sent, wua wie opp faust sent. Soo, wie kjennen, nu woa wie ons een bät en Ieeschte Korinta 10 nenloten. Oba daut, waut ekj un du vondoag kloa han, daut wie sent rajcht un doa bliew wie opp stonen un wie sent faust doaropp, weet wie daut bie ons selfst, daut wie uk sent un daut wie daut uk soo staut woaren en de näakjste Generation jäwen. Ieeschte Korinta 10, Varsch 1 sajcht et: Leewe Breeda, dit sell jie weeten, daut onse Vodasch aula unja de Wolkj wieren, aula derch daut Mäa jinjen. Soo, nu jeit hee trigj no daut Volkj Israel. Gott bewäajd daut Volkj, hee hold dee ut Ägipten rut, hee leid dee aula doaderch, see wieren aula doa, un dan, un ekj deed aun de Kjoakj denkjen, dee sent aula hia, dee hieren aula deselwje Message, dee hieren aula dautselwje Wuat. Un krakjt soo aus dan daut Volkj Israel derch daut Wota jinkj, see jinjen aula doaderch, see wieren aula doabie. Gott säajend an aula äwareen, dee kjrieejen aula äwareen to äten. Aules wia dautselwje. Un dan sajcht et wieda, aula sent soo aus Moses en de Wolkj em Mäa jedeept worden, aula dautselwje. Aula eeten dautselwje jeistliche Äten. Aula drunken dänselwjen jeistlichen Drinkj. See drunken aula von dän jeistlichen Steen, dee met an kjeem. Un de Steen wia Christus. Un dan de fefte Varsch sajcht et: Un doch aun de mieeschte haud Gott kjeen Jefaulen. Un hee leet an en de Wiltnis stoawen. Aus ekj dit een bät vesocht toop to foten, waut es ne Kjoakj? Un opp waut sent wie faust? Wie foaren aule Sindach no de Kjoakj un wie jlikjen daut. Un daut es rajcht, wie sellen daut. Wie han jenuach Bibelgrunt doafäa, daut ne Kjoakj biblisch es. Daut sell wie. Oba woat ons dit auleen raden? Ooda wua es de Point opp eemol, daut wie langsom aufjeroden, waut wie ne Enleidunk hauden, daut wie lukewarm woaren, daut wie leewoam woaren? Wua fangt daut aun? Ooda wanea weet wie, daut wie bat doa jekomen sent? Paulus, dee nemt daut Volkj Israel toom Biespel un sajcht, woo Gott an jeleit haft. Un dan sajcht et, un et es een hoadet Wuat, oba et sajcht doa, daut aun de mieeschte haud Gott kjeen Jefaul. Wan wie to ne Kjoakj jehieren un wie nich een perseenlichet Läwen met Gott han, Gott woat ons aula säajnen. Gott woat ons aula dautselwje Wuat jäwen. Hee woat ons aula veleicht soogoa noch some Jebäda beauntwuaten. Wie aula woaren somewhat en de Bibel läsen un somewhat doavon kjrieen. Daut, wua ekj un du opp faust sent vondoag, es ons daut kloa, daut wie rajcht sent aun däm, wua wie faust sent? Dit es dan, aus Gott met daut Volkj Israel aunfangen deed un dan väle Joaren lota, aus Jesus ieescht opp de Ieed kjeem, dan wia daut Volkj Israel soo sea faust jeworden, daut see derch daut, wua see faust wieren, sikj vebeiselt hauden un nich mea horchen kunnen. See hauden daut soo kloa, daut daut, waut wie jelieet haben, daut, waut wie doonen, daut es rajcht un sest nuscht. Gott haft ons derch de Wiest jefieet. See kunnen aul dise Dinja seenen, wua Gott an jeleit un jefieet haud. Un see hilden daut soo sea huach, daut see nich enn worden, daut see langsom von dän Wajch wieren raufjeroden. Daut, wua ekj un du faust sent, es ons daut kloa, daut daut Woarheit es? Varsch 6 sajcht et: Dit es fa ons aus een Väabilt passieet, daut wie ons daut Beese nich jankren loten sellen, soo aus jane deeden. Wie weeten de Jeschichten von, woo dee derch de Wiest jinjen un waut see doa aules deeden, woo onmootich see maunchmol wieren un woo väl Schwierichkjeiten daut doa maunchmol jäwen deed. Un hia kjemt Paulus un heft hee de Jeschicht opp, dan sajcht hee, wie kjennen seenen, woo de Dinja derch see jegonen sent. Dan opp eemol, dan wudden wie noch kjennen soogoa bie dän Punkt komen un ons selfst, un wie wudden soo rajcht sennen, wie wudden sajen: Kjikj mol, jane passieet daut because soo un soo. Ooda daut jane nich aundasch es, daut es because soo un soo. Un wie kjennen opp eemol vejäten, daut wie sent langsom mea enjeschlopen. Wie sent leewoam jeworden un vejäten. Un sajcht et em 7. Varsch: Jie sellen uk nich Jetta deenen, soo aus mank jane eent deeden. Soo, waut sent Jetta? Wua lijen Jetta aun? Dan wudden wie veleicht sajen: Oh, daut es, de kautoolische Kjoakj, dee haft dit un dee Kjoakj, dee haft daut. Un dan wudden wie aunfangen Jetta opptonanen. Oba wua sent dee bie ons? Waut sent onse Jetta? Ekj jleew, Jelt, Oabeit ooda väl aundre Dinja kaun ons een Aufgott woaren, wan wie doa nich noppaussen doonen, woo wie doamet omgonen. Daut amoraulsche Läwen en de Welt vondoag dän Dach es soo sea groot un daut brocht dan väle Menschen om. Dit woat promoted, dit woat jedräwen. Daut es Gott jäajenaun. Dan wudd wie sajen, na, wie sent uk nich von doa, un daut es uk secha, daut es kloa. Ekj hop, daut wie uk nich soo doa sent. Wie weeten de Jeschicht von daut Volkj Israel, woo see Gott nich jehorchen deeden un woo hee an opp veschiedne Wäaj leet Dinja tookomen, daut see to Erkjantnis komen sullen. Un mien Jebäd es, daut wie woaren kjennen nu aul, wan wie Gott sien Wort läsen, ons loten oppwakjen un loten to ons räden, un daut woat waut Läwendjet en ons sennen, daut wie nich woaren wua faust woaren, un sea faust sent, un doch faulsch ooda veloaren sent. Wie kjennen väl veschiedne Städen em Oolen Bunt, wua Gott Auntwuat jäwen deed fa daut Volkj, wan see no Help schrieen deeden. Wie kjennen seenen, wua väle veschiedne schwoare Tieden, wua see nenjeroden deeden, wiels see nich jehorchen deeden. Un wie haben ons daut aul emma wada bie ons vejefieet, woo jesäajent wie sent en dise Städ, wua wie läwen, en dise Tiet, wua wie läwen. De Säajnungen sent sea groot. Wie haben väl Säajnungen. Kjeena von ons darf hungrich gonen. Kjeena von ons woat de Bibel wajchjenomen, wie nich läsen kjennen. Wie kjennen läsen, wie kjennen ons fellen em Jeistlichen, wie kjennen ons een Buak fellen met Äten. Dise Säajnungen sent aula doa. Sent wie ons kloa, daut daut, wua wie faust sent, daut daut de Woarheit es? Aus daut Volkj Israel en de Wiest vedrisslich woaren deed, un de Schlangen, dee kjeemen un väle Menschen bieten deeden un see stoawen musten, dan hunk Moses doa dan ne Schlang opp un wees, wua aun see kjikjen kunnen, ooda no waut see kjikjen kunnen, om frie to woaren. Un daut finj wie en Johanes 3, Varsch 14 wieda. Doa sajcht et: Aus Moses en de Wiltnis de Schlang opphunk, soo mott de Menschensän uk oppjehowen woaren. Wada trigj no daut, waut ekj ieescht aul säd, daut es ons aula bekaunt. Dan must dise Schlang doa oppjehowen woaren, daut de Menschen han kjikjen, doa woat noch wäa aum Kjriez stoawen. Dee kunnen daut noch nich seenen, oba dit wia, daut wia Jeft von de Welt, de Jeft von ons eajnet Ekj, ooda ons eajna Well, ons eajne Lost, Jankasch, waut emma daut sent, daut moakt ons stoawen, daut moakt ons weltlich, daut moakt ons leewoam woaren. Un dan sajcht et: Daut aul dee, dee aun am jleewen, daut eewje Läwen haben woaren. Un soo, dit es, waut wie von kjlien jelieet han. Un nu hab ekj veschiedne Kjoakjen, ooda Kolonien, ooda waut emma oppjehowen, wua wie seenen, dee sent von dit wajchjeroden. Wie han daut kloa, wie jleewen dit, dit es en ons waut Läwen jeft, un daut es mien Velangen, daut daut uk woat sennen. Oba daut, wua wie faust aun sent, daut daut uk nich woat faulsch sennen. Waut haft dee Lied, waut doa faust un faulsch sent, bat doa jebrocht? Waut kunn ons doa han brinjen? Psalm 119, wan wie läsen, dan doa es David, de Schriewa, daut es sea wichtich, daut wie emma wada woaren kjikjen, daut ut Gott sien Wuat, ut sien Jeist, ut siene Jemeenschoft, ut am, daut es wua daut Läwen kjemt. Wie aula han dän Varsch Johanes 3, 16 utwendich. Ekj jleew, kjeena von ons, wan ekj wudd froagen, dee wudd sajen: "Ekj kaun nich." Ekj jleew, wie aula wudden sajen: "Oh, dän Varsch, dän kaun ekj utwendich." Un doa bennen steit daut Wuat von jleewen. Gott siene Leew to ons, un daut wie daut jleewen, daut Gott Leew haft to ons, daut es ons aula kloa. Dän kjennen väle Weltmenschen gaunz fein utwendich äwasajen. Dän kjennen väle Menschen, dee von däa aun sikj vebeiselt han aun veschiedne Sind ooda veschiedne Losten, dee kjennen dän Varsch utwendich. Aus ekj dise Wäakj wia met een Customer dealen deed, dan kjeem daut bie de Tiet, wan hee es aul een eldra Onkel un dan äwa däm, dan kjeem wie bie doa un waut dan, wan de Tiet hia es äwa es, well, dan sajcht de Maun, well, ekj woa dan en Trubbel sennen, wan ekj jestorwen woa. Un soo, eena kaun somewhere bloos somewhere nenlajen. Oba ekj jleew, de Maun, dee weet soo väl, daut hee, ekj weet nich, aus hee dis Varsch wudd utwendich kjennen, oba ekj jleew, hee weet soo väl, daut dis Varsch en de Bibel wua es. Un hee sajcht, wan hee opp eemol jestorwen woat, hee woat en Trubbel sennen. Soo, dit aula een bät toopfoten. Un ekj mie selfst betrachten doo, un ekj jleew, ekj sie rajcht, ekj foa no de Kjoakj, ekj läs de Bibel, woa ekj en Trubbel sennen, wan ekj jestorwen woa? Ooda woa ekj kloa sennen, daut dis Varsch, waut hia en Johanes 3, Varsch 16 es, bie mie waut Läwen jeft? Doa sajcht et bennen, daut Gott siene Leew fa dise Welt wia groot. Dee wia nich bloos groot soo, daut wia fa am waut sea grootet. Daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba eewjet Läwen haben. Soo, hia haundelt sikj daut om Läwen un nich om faust sennen. Hia haundelt sikj daut om waut aunfoten, ooda waut jleewen, waut ekj probably nich seenen kaun, oba waut een Unjascheet moaken woat aun mien Läwen, nich bloos vondoag, oba derch mien Läwen, daut woat een Unjascheet moaken. Un daut brinjt mie Fräd. Daut es nich daut, daut Jesus daut sajcht, oba Läwen es Fräd. Läwen es something, waut ons verwoat kjikjen moakt, daut es waut et es. Un daut sajcht, aul dee, dee doaraun jleewen woaren, soo daut wudd wie sajen, yes, daut jleew wie, un wie twiewlen doa nich aun, dit es soo. Un daut es mien Jebäd, daut daut uk woat soo sennen. Varsch 17 sajcht et: Wiels Gott schekjt dän Sän nich en dise Welt nenn, om bloos to kjikjen, wua de Fäla aula sent, wua waut orrajcht jedonen haft, woo een Dinkj orrajcht jeworden es. Nä, hee schekjt dän Sän, om daut Läwen to jäwen. Vetalt haft, jleew ekj, hee es noch aul enne Kjoakj von een aundra Customer, daut hee säd, hee well nuscht von Christianity to doonen haben, because sien Teacher, dee haud jebät un dee haud am sea jeschacht. Un nu daut wia bie am aul dee waut bäden, ooda aun Jesus, von Jesus räden, von dee wull hee aula nuscht. Deeselwja Maun sajcht uk, daut hee woat em Trubbel sennen, wan hee stoawen deit. Un soo, dit weeten dee aula. Oba dee haben somewhere eene faulsche Oppfoddrunk jekjräajen, there's something, waut faulsch, sikj daut Hoat toojeschloten, daut an daut nich mea, daut see sikj nich mea kjennen doahan kjrieen, om no Gott to gonen. See weeten, daut see woaren en trouble sennen. See weeten, daut daut saul something aundasch sennen. Oba daut, waut doa dan jewast es, wan daut noch saul een Poat vom Läwen sennen, ooda saul met biedroagen, dan daut es nich soo aus et schaufen saul. Un daut helt an wajch. Un soo, wan ekj un du vondoag wua faust sent, es daut soo, daut wie doa faust sent, daut daut waut aundret Läwen brinjt? Ooda es daut soo, daut wie sent opp waut faust, waut aundre haft toom stauplen jebrocht, ooda wieda jebrocht, ooda waut doa jebrocht, daut see sikj nich woagen, no Christen to horchen? Soo, Varsch 18 sajcht et: Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Soo, daut Rechten-Poat es soo leicht opp onse Tung, wan wie ieescht sea faust woaren. Un dan es veleicht aul de Froag, daut wua ekj sea faust sie, wan ekj leicht reed sie toom aundre to rechten, dan hab ekj probably vejäten, daut ekj jerecht worden sie derch daut, waut ekj rajcht jedonen haud, oba wiels ekj aun Jesus jleew, sie ekj vejäft worden. Wan ekj aunfang soo leicht to rechten, dan probably hab ekj vejäten, daut ekj bloos derch Jnod sie jerat jeworden. Varsch 20 sajcht et: Wiels wäa sikj aun beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen. Un daut moakt et too, daut wie nich kjennen ons oppmoaken om to horchen, waut Gott sien Wellen es. Un Varsch 21 sajcht et: Oba wäa de Woarheit deit, dee kjemt nom Licht, daut et kloa to seenen es. Un dit es, waut wie emma wada wellen, nom Licht komen un to seenen es, wua wie sent. Psalm 68, Varsch 20 sajcht: Loft dän Harn, onsen Heilaunt, dee däachlich onse Lausten droagen deit. Loft dän Harn, dee däachlich onse Lausten droagen deit. Wua emma wie nokomen, wua emma wie notrafen, daut wie emma wada kjennen met dit Toovetruen no Gott gonen un am lowen un danken fa daut, daut hee ons ut de Diestanis rutjerat haft. Un daut, wua ekj un du faust sent, daut daut uk kloa es, daut daut ons Läwen jebrocht haft, ooda ons Läwen brinjen deit. Because lowen es, wie kjennen daut lowen, waut ons väl jeholpen haft. Oba daut, waut ons jeschoden haft, daut von lowen, ooda daut väl von Goodet räden, daut felt ons schwoa. Un soo, dis Psalmist sajcht: Loft dän Harn, onsen Heilaunt. Heilaunt es een Rada. Loft am, daut hee ons jerat haft un dee uk aule Dach doa es, om ons biestonen un to Schekj halpen, to droagen, waut opp ons komen deit. Soo, toom Schluss, dit aules een bät toopfoten, daut, wua ekj un du opp faust sent, sie wie secha, daut daut nich woat faulsch sennen. Because wie seenen sea väl, wua Christen sent luftwoam jeworden un dee sent vom Gloowen aufjeoat, langsom. Nich opp eemol. Wie haben jeseenen, wua Menschen fa dän Harn jedeent haben un dee sent doavon wajchjekomen. Wie haben jeseenen, wua Menschen sent sea faust opp waut stonen doonen, ooda dee sent faust, dee stonen opp sea faust, oba see vestonen daut nich. De Woarheit es doa nich enn. Un mucht Gott Jnod jäwen, daut wie dit erkjanen un ons emma wada selfst froagen: Un du, wua ekj un du opp faust stonen, de Kjoakj, wua ekj un du besieekjen doonen, ooda no foaren doonen, daut daut ons em Gloowen emma wada woat stoakjen un daut wie kjennen met Freiden von dit Läwen vetalen, waut wie jekjräajen haben, un daut Läwen wiedajäwen, un dee, dee ons beobachten, dee, dee ons betrachten, dee nohäa, wan dee ieescht woaren 70 senn, ooda 80 senn, ooda waut emma daut es, onse Kjinja ooda de junge Menschen, daut dee woaren kjennen doahan wiesen: Daut haft mie jeholpen, daut haft mie noda no Gott jebrocht. Daut dee nich woaren soon Zeichnis han von ons Läwen aus dis een customer, waut ekj aul ea von jerät ha, daut dee teacher, dee deed bäden un dee schluach mie soo sea, daut ekj well von daut aula nuscht mea. Oba daut wie woaren kjennen soon Zeichnis wiedajäwen un doaropp, wua wie faust senn, daut daut woat kjennen auntrakjent senn. Mucht Gott junt aula säajnen.